الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taytmatin, tiwaculin i ɣ-d-yettmaqilen lweqt-agi, meẓẓi, meqqer, argaz, tameṭṭut, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Ar tcerɛit i d-nettuɣal yal ddurt, a nnuba tamaynut, i usqerdec iseqsin i d-tceggɛem, s ttawilat akkit, yerna bac ad tesfaydim i lewjabat i d-ttaken lmacayix-nneɣ d lasatida d ddakatira, deg wayen i ken-inefɛen d lewjab n tcerɛit, yerna ḥetta d awellah i temsal n ddunit. Ayen deg lḥerma neɣ i tikkelt nniḍen, tikkelt tamaynut, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, ansuf yes-k, merḥba yes-k. الله يسلمك يا سي ربي الخير، بارك الله فيك. Yiwen n gma-tneɣ yesteqsay ɣef tẓallit n listisqa, taẓallit-agi nettẓalla, ticka yeccuḥ igenni, nettẓalla, nḍaleb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala bac ad ɣ-d-irẓeq timiqwa-nni ad d-iḥyun lqaɛa, yerna ad iḥyun lqaɛa, yerna ḥyun ḥetta lɛibad, ḥetta lḥayawan ad yesfaydi deg-sent. Yesteqsay gma-tagi, yenna-k acu lmeɛna-ines, acu d tikti n wayagi, rnu-yas tani, acu tesɛa lɛalaqa, ayen dagi meḥsub, ageffur-agi ad d-iɣlin akka, s lɛalaqa d lbi'a. Umbeɛd iqqar-d, yesɛa kra n ccek akken yekcem-it, ini-k acimi akka, am tikkelt-nni iɛeddan, am akken am iḥulfan widak teɛna temsalt, belli ad nteddu deg ugeffur, ad nẓur n taẓallit n listisqa, kul merra ad teffeɣ-d leḥwaǧ am tigi, am useggas-nni, iwet-d ugeffur aṭas, nnan-ak bezzaf, bezzaf, aṭas i tḥersem i dduɛa, mi d-iṣubb ageffur d ameqqer, meɛna lḥir a xuya, amek akkagi, akka acimi, akka. Ṣṣeḥ. Walakin d lḥir, izmer yiwen ad ten-iwelleh i uberdan, lewqam, s nnasiḥa yelhan, s uwelleh iweqmen. Acu ad izmer daɣ i d-iniḍ a Ccix Ḥamed? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ay atmaten, a tiyessetmatin, a win d-yettḥessisen i tewwalt-agi, ad ibarek Ṛebbi deg-wen, ad ibarek di lweqt-nwen. بالنسبة i ssual-agi n ṣṣalat n listisqa, yettuɣal-d mkul ma neẓẓal ṣṣalat n listisqa, mkul ma ẓẓalen lmumnin ṣṣalat n listisqa. Xaṭer nekni timsal n ccreɛ, lukan ad tent-nqis s lɛuqul-nneɣ, ur tent-nfehhem ara mliḥ. Walakin mačči meɛnah mahuc meṭlub bac ad nẓer d acu d lmeɛna-nsent s lɛuqul-nneɣ. Nekkini ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad d-iniɣ acuɣer ṣṣalat ṣṣubeḥ snat rkaɛat, lmeɣreb d lɛica d lɛaṣer ṛebɛa, ḍuher d lɛaṣer d lɛica ṛebɛa, lmeɣreb tlata. D Ṛebbi i yeẓran ansi i ɣ-d-innan acuɣer. Iḍleb-aɣ-d, yenna-yaɣ-d ma icuḥ igenni ur d-iɣḍil ara ulac ageffur, ḍelbet-iyi-d. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d udɛuni astajib lakum. Lukan nettuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer nekni d lmumnin, ur ilaq ara ad nsaw tefsir lmaddi li ḍawahir, axaṭer tura lɛilm atan yeḥṣel di tefsir lmaddi, la yettaf tefsirat extra matière deg waṭas n temsal, extra la matière. Lɛilm tura lḥadit yuthbit belli llant lɛalaqat timeqqranin gar yir meslay yakk d lhawa. Fayagi d-iqqar Sidi Ṛebbi: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Gar umeslay yelhan yakk d lhawa. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Tella lɛalaqa meqqret, lɛilm atan ad tt-id-yettaf. Llant ṛṛawabiṭ i yettcuddun lɛanaṣir n lhawa, ttcuddunt s umeslay yelhan, gezzment s yir umeslay. Iden, ma yili tefsed tegnawt, ad yuɣal lmizan n tegnawt icuḥ. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d di Lqur'an: والسماء رفعها ووضع الميزان، السماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Igenni irfed-it, ixdem-as lmizan. Umbeɛd nniɣ-d ɣur-wet anda tessexṣarem lmizan. Icudd-d lmizan n tegnawt ɣer lmizan llan gar ifassen-nneɣ, ma yella yexṣer, lmizan n tegnawt ad d-ixṣer fell-aneɣ, ad tuɣal anebdu d ccetwa, ccetwa d anebdu. Ula d ageffur ma yella yeɣli-d, ad iqqim, ad iqqim, ad iqqim, alma d yiwwas ad d-yeɣli ad yessexṣer. Wagi d lɛiqab sɣur Sidi Ṛebbi. Acuɣer? Axaṭer d lɛisyan. Yella lɛisyan ɣur lbacer, ulac lexd bil asbab ɣur lbacer, ɛala laqal wigad i ikefren, atan la xeddmen lasbab bac ad ṭṭfen taswat. Walakin mačči lmeɛna-s ad ṭṭfen, axaṭer tixeṣṣarin timeqqranin, twaɣiwin timeqqranin ad ḍerrunt dinna. Iden asma yeqwi lɛisyan, qwant sseyyi'at, ad yuɣal lmizan n tegnawt ad yexṣer ɣef yemdanen. Sidi Ṛebbi yeqqar-d: uɣalet-d ɣur-i ad ṣeggmeɣ tagnawt nnig-wen. Uɣalet-d ɣur-i, dɛut-iyi, ẓẓalet-iyi-d, ḍelbet-iyi-d. Bac inta d wagi بالنسبة لصلاة الاستسقاء وعلاقتها بالبيئة. علميا tura la d-ttpruvin belli tella lɛalaqa gar ɛamal الإنسان yakk d lbi'a i la nettayac. C'est pour ça, nekni ماذا بينا نحافظ في البيئة am akken nettḥafid ɣef lǧessa-nneɣ, am akken nettḥafid ɣef lhawa. Ma yefsed lhawa, ad nuɣal ur nettcummu ara ayen ilhan, ad helken les poumons-nneɣ. Ihi ɣef wayagi, llan lɛibad i d-yeqqaren belli alamma twalam di la météo i tettruḥum ad tẓallem. Nekni icebba Rebbi, nekni ula d atmaten n la météo n الإرصاد الجوية, lamer d-nnan d nekni i d-iɣeṭṭlen ageffur. Qqaren-d, ala ḥsab ddirasat i nexdem, ataya ugeffur, mbeɛd mi kfan lhedra ad ibarek Rebbi deg-sen akken ma llan, qqaren-d والله أعلم. Ma yebɣa Rebbi, akka i ɣ-d-qqaren. Meɛnah ma yella yebɣa Rebbi, yezmer ad d-iruḥ ugeffur, ur yemmut ugeffur meqqer, mi ad d-iwweḍ s amkan-nni i t-id-teḥwaǧeḍ, ad t-id-iwwer Sidi Rebbi s amkan nniḍen. Acḥal n tikwal ḍra wayagi? Teḍra, acḥal berden ad ɣ-d-inin ad yili ugeffur ur yettili ara. Ula d nitni qqaren-aɣ-d ma yebɣa Rebbi, xaṭer nitni d-qqaren ur neẓra ara, tigi dirasat. Dirasat qariba min lmenṭiq, qariba min lɛilm ddaqiq, أو قد تكون علما دقيقا، ولكن الغيب ala Sidi Rebbi i t-yeẓran. Am akken llan lɛibad i d-iqqaren armi teẓra, llan lɛibad i d-iqqaren tduẓim-as i tẓallit armi d wa yeḥbes ugeffur. Tigi d texminat, texminat n lbacar, aṭas n lɛibad ad d-inin ayen bɣan, walakin ilaq ad sen-nini i yimdanen-agi, simmal nettekkes-d afus-nneɣ si Rebbi, isbaday fell-aneɣ lxir. Ma yella nebɣa lxir i yiman-nneɣ, ad neṭṭef di Sidi Rebbi deg yiḍ deg wass ur nettagad ara. Ccix Muḥend Lḥusin iqqar-ak, win yeṭṭfen deg yiwen, ur ittagad ala yiwen, anga yedda t-iɛiwen, ama deg ukessar ama deg usawen. Ma d win yefkan ṛṛay i 14 n wudmawen, ad s-ssalin asawen, deg ukessar ad s-d-ssufɣen imeẓẓuɣen, deg usawen ad s-ssufɣen acciwen, neɣ lɛeks. I taggara-s ad s-d-ssufɣen acciwen. Swal wis sin yugmat-nneɣ, iseqsay ɣef nniṣab n zzakat, xaṭer tura, nniṣab wagi, d ticki ay atni cci-nni, ad nessiweḍ akken i zemreɣ ad ssufɣeɣ, ilzem ad ssufɣeɣ leɛcur fell-asen. Ugmat-agi iḥekkun am akken yesɛa nniṣab n zzakat, yesɛa nniṣab n zzakat, walakin nniṣab-agi atan ikuddeɛ mmal irennu. U balak ur ttaweḍ ara tikwal aseggas-agi, mi yezzi aseggas, la cci-ines yerna s waṭas tikwal. Hal ticki ad yaweḍ akken i lweqt-nni, ad yessufeɣ kan afideg win yezzi useggas, neɣ af yenni i yesɛa deg ufus-is, asenxaṭer tamsalt-agi, d ṣṣeḥ a Ccix Ḥmic, tenfeɛ mliḥ lɛamal ɣas ur fehmen ara. Ṭaǧikas-nni tura, 100 milyun u 150 alef. Akken i tura, ayen i iɛedda fell-as useggas 158, ad ssufɣeɣ fell-as 100 milyar-nni d-wwiɣ akken i deffir-is, u naḍ ara juɛmeɣ qabel. Meɛna mačči d tamsalt chiffre d'affaires. La, la, tamsalt nniḍen, ma d abina, ccwic akka di ttwakkes. Wala yella, la, yella lictibah di temsalt-agi, aṭas n yimdanen i iɣilen belli aseggas ɣef wayen tesɛiḍ kamel. Nekni, nniṣab d acu-t? C'est le strict minimum ideg ara tkecmeḍ fi ddaira n wigad ara yessufɣen zzakat. Attan, metlu ṭṭabla-agi attan tdewwer. Ma yella sɛiɣ nniṣab kecmeɣ ɣer daxel, tewjeb fell-i zzakat, mu tesɛa tewjib ara fell-i. Ma yella sɛiɣ 50 milyun akked 150 alef, tewjeb fell-i zzakat, bcart ma idewwer-d fell-asen useggas. Walakin lukan ad sɛuɣ 50 milyun yakk d 150 alef idewwer-d fell-asen useggas. Ass-nni deg i nwiɣ ad ssufɣeɣ zzakat idewwer-d useggas ad ssufɣeɣ, kecment-iyi-d 20 milyun nniḍen. 20 milyun ad ddunt ass-nni ad ddunt di zzakat. Ma yella dqiqa nnig ara tefkeḍ zzakat kecment-d ad ddunt, axaṭer lḥawl aseggas-agi ad d-dewwer useggas, ɣef nniṣab kan, mačči f ayen ara iɛeddin i nniṣab. Ma yella iɛedda i nniṣab, yewweḍ-d lawan i ara tessufɣeḍ zzakat, kecment-d, ad tessufɣeḍ fell-asent zzakat. Ma yella kecment-d azekka-nni neɣ seld azekka-nni, ad txedmeḍ leḥsabat-ik s aseggas d-iteddun. Mačči meɛnah ma yella kecment-d azekka-nni. Matalan, twulfeḍ tessufɣeḍ zzakat, d'ailleurs, gma-tneɣ-agi, yesteqsa-d ɣef taɛcurt. Acu teqqar ccreɛ, ad usufeɣ di taɛcurt. Di taɛcurt kan? Ar ɣur-neɣ. Nekni ɣur-neɣ di taɛcurt, iḥseb leḥsab. Aṭas n lɛibad i ixeddmen leḥsabat di taɛcurt. Walakin wagi mefhum ḍeyyiq. Axaṭer melmi i yewweḍ useggas? Matalan, nekkini sɛiɣ 50 milyun d 150 alef, ass amezwaru n Remḍan. Ass amezwaru qefleɣ. Kecmeɣ 50 milyun 150 alef. Ad qqimeɣ alamma d ass amezwaru n Remḍan nniḍen, ma yella ur nɣisent ara timerna i rnant, ma qqiment akkenni, ad yuɣal ad iwǧeb ad ssufɣeɣ zzakat fell-asent. Di Remḍan, mačči di taɛcurt. Lɛibad d ṣṣeḥ ttɛecciṛen di tɛeccurt, winna, aṭas i tt-icemten. Lɛada, lɛada. Lɛada, ulac uɣilif, walakin nekni lḥeqq n lfuqara, ass-nni deg ara d-idur useggas. Ama di 27 n Rajab, ama deg wass n lɛid tameqqrant, ama, lmuhim, kečč ad txedmeḍ leḥsabat-ik, tagi daɣen-nni d amek i xedmen ttuǧǧar, ikummersiyen, xedmen chiffre d'affaires, seḥban-sen ussan, ḥettben iman-nsen. Xedmen leḥsabat, sani comptabilité. Aywa. Lḥemdullah, Sidi Ṛebbi ixdem-aɣ-d leḥwayeǧ-agi bac aɣ-yedhem ad nxeddem la comptabilité. Ad nẓer anda teddun, ad nẓer acu i ɣ-d-ikeččmen, ad nẓer anida nteddu, acḥal i nettṣerrif. Yelha yakk wannect-agi bac bnadem ad ineḍem iman-is. Iden, ccerṭ n lḥawl ɣef useggas, ɣef nniṣab, mačči f ayen ay irun nnig nniṣab. Ass-nni deg ara d-taweḍ ad tessufɣeḍ zzakat ayen yakk tesɛiḍ, si nniṣab d asawen, ad tessufɣeḍ fell-as zzakat, ma yehwa-as ṣṣbeḥ-nni kan i d-ikcem. Aywa. D wagi, ma yella d tamsalt n tɛacurt, mačči d ccerṭ deg wass n tɛacurt ay yessufeɣ bnadem zzakat, melmi d-idur useggas, yesɛa leḥsabat-is, waseggas i d-neqsed d aseggas qamari, waggur. Mačči n yiṭij. N yinselmen. Ih, aseggas n yiṭij, mačči d win i d lmuɛtabar cerɛan. D aseggas n lqamar. Inqes ɛecr ayyam, neɣ wayeḍ izad ɛecr ayyam, ɣef annect-agi, bnadem ad iṣeffi kan leḥsabat-is, yerna mačči aṭas ay yessufeɣ bnadem, 2,5 pour cent, ma yella d idrimen, ma d ayen nniḍen, illa nisf lɛucur, illa lɛucur, illa rubuɛ lɛucur, ɛla ḥsab d acu-t. Ayen i f ur yettɛettib ara yakk, winna lɛucur. Ayen i f i yettɛettib à moitié, nisf lɛucur, ma yella d ayen i f i yettɛettib à 100 pour cent am yidrimen, rubuɛ lɛucur, 2,5 pour cent, winna akken ad d-tejmeɛḍ yakk ayen tesɛiḍ, divisé par 40, sufeɣ-it. Ayen akken ad tafeḍ, sufeɣ-it. Parce que 2,5 pour cent d 1 sur 40. 1 sur 40 égale 2,5 pour cent. Donc, diviser ayen akk tesɛiḍ, divisé par 40, ayen d-tufiḍ, sufeɣ-it. D wagi i d Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. S wayen izdun, yiwet weltma tella, tewweḍ 40 snin leɛmer-is u s-id-iceggeɛ Rebbi lmektub-is, ur tezwiǧ ara, mazal ur d-ibedd ara ɣef tewwurt-is mmi-s n leḥlal, a s-ikteb Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, ad xedmen akkenni taɛcuct. Am akken tewwit cwiya, nag hal iǧuz, meḥsub ma yettwaqbel, ad ẓreɣ taẓallit n lḥaǧa. Meɛnaha netta d aseḥda, nesɛa yiwet tɣawsa, ḍurret mliḥ awexxer-agi n zzwaǧ, hal ayagi ur yettemxalaf ara d wayen i yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, timsal n lajal, tamsalt n ṛṛezq, tamsalt, tiqcicin neɣ arrac, lextyar, ticki ad d-yefk lǧens unaf, tamsalt ur d-yettak ara akk lɛuqeb, hal wayagi-nni, ticki ad ẓreɣ taẓallit n lḥaǧa, uxulfeɣ wagi tacerɛit ur d-tenhi wara yafagi. Ṣaḥiḥ. Ɛla kulli ḥal, weltma-tneɣ-agi, ad as-nini, ṣṣber i wudem n Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad kem-iɛewweḍ akken ilaq. Ilaq ad ẓrent yesmatin-nneɣ i yeqqimen deg uxxam ur zwiǧent ara, ma yella ṣebrent i wudem n Ṛebbi, Ṛebbi sayuɛewwiḍuhunna di laxert, yiwen n teɛwiḍ la mathila lah, ur yesɛi ara tamtilt. Axaṭer ṣebrent i wudem n Ṛebbi, Ṛebbi iḥbes-asent annect-a. Balak netta i yeẓran lfayda acuɣer. Axaṭer daɣen i tella yiwet, nnan-as yiwwas i Imam Malik, nnan-as, iruḥ ɣur-s yiwen akagi, ixuṣ cwiya ladab. Inna-yas, ya imam, inna-yas, tamart-agi-nni-inek, inna-yas, tif-itt ṭṭabɛa uqjun, ḥaca men yesmeɛ. Inna-yas imam Malik, tesɛiḍ lḥeqq. Ma truḥ ɣer ǧahennama. Inna-yas, ma truḥ ɣer lǧennet, tɣelṭeḍ. Iǧaweb-it lǧawab lɛaqil. Meɛnah, llan lɛibad s anda dderya ṛebban-ten-id di ǧahennama. Lɛiyadu billah. Mačči asma yaweḍ bnadem ɣer yawm lqiyama ad ten-iwali deg rrid n Ṛebbi ɣer ǧahennama, s-ina ufan lukan ur zwiǧeɣ ara. Ṣṣeḥ. Balak, balak ɣur Sidi Ṛebbi d ayen i d as-yelhan i tmeṭṭut-agi. Nniɛma tuɣal d nniqma. Laɛla. Walakin mačči meɛnah imi d-nenna ameslay-agi, bnadem ur ilaq ara ad yeḍleb bac n tas-d-ifk Ṛebbi zzwaǧ. Xaṭer, mačči lmaɛna-s imi d-yenna Ṛebbi di Lqur'an, laya-nni i d-yenna, يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Tigi d ṣṣeḥ, fi l-azal deg ufus n Ṛebbi i llant, walakin nekni d lasbab. Mačči meɛnaha imi deg ufus n Ṛebbi i llant, ur tent-ṭṭalabeɣ ara. Nekkini, ma yella lliɣ ɛaqim, ur ttdawiɣ ara. Ma yella ur zwiǧeɣ ara, ur ttnadiɣ ara ad zewǧeɣ, ur heddreɣ ara, ur ṭṭalabeɣ ara di Sidi Ṛebbi. Kemmini ḍleb di Sidi Ṛebbi, ad m-d-yefk Ṛebbi ṛṛezq-im, u ad m-d-yefk Ṛebbi argaz n leḥlal, txedmeḍ tawacult n leḥlal, issa ad kem-id-yerẓeq Ṛebbi ddurriya ṣṣaliḥa, ayen yenfɛen di ddunit, ay yecfan di laxert. Walakin ma yella ur d am-d-yefki ara Sidi Ṛebbi, ḥader ɛendak mi teffeɣ leɛqel, axaṭer win izewǧen yemmut, win itmetɛen di ddunit yemmut, win yerwan lxir di ddunit yemmut, win iɛicen di lḥif yemmut. Ad d-yeggri Sidi Ṛebbi weḥd-s, u ad d-yeggri nniɛma n laxert akked nnaɛim, ma yella ṣṣber-agi n ddunit i wudem n Ṛebbi, ad am-yefk Ṛebbi laǧer d ameqqran, meqqer aṭas, ad uɣalen ad ttasmen seg-m wigad i izewǧen di ddunit, yili ur nǧiḥen ara di zzwaǧ-nsen, neɣ teffeɣ-d seg-sen dderya i iruḥen ɣer ǧahennam, walɛiyadu billah. Ad am-inin yawm lqiyama, yerrezg-im kemm ur tzewǧeḍ ara. Donc timsal-agi, timsal ɣur Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ, lakin maɛlic, ẓer ṣalat lḥaǧa, ṣalat lḥaǧa yeǧǧa-yaɣ-tt-id Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ka sunna muakkada. Di teswiɛt n ddiq. Di teswiɛt n ddiq, iḥwaǧ lḥaǧa ur tt-iwwiḍ ara, ad yeḍleb, ad iẓẓal snat rkaɛat, tella dduɛa n ṣalat lḥaǧa, u ad d-idker lḥaǧa-nni-ines, ccɣel n ṣalat listixara. Ad yeḍleb, balak Sidi Ṛebbi yeqqar-d: "Udɛuni astajib lakum." Ma yella d tamsalt ur tqelleq bnadem, iqad tekkes seg wul-is, ad yeǧǧ lumuṛ i Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad d-yelli tibbura. Aɛṭik ṣṣaḥa a ccix, ad yeɛfu Ṛebbi. Yiwet temsalt nniḍen yeɛnan, zegri tmeslayeḍ ɣef win i ɣ-d-yessin akka ɣef lbi'a, ɣef winat, yiwen gma-tneɣ yesteqsay, ḥaca tamart-ik d tamart n widak i yeṭṭafaren lewhi-agi, lewsex-agi i nettḍeggir akka deg iberdan, i nettḍeggir zdat ixxamen-nneɣ, ad truḥeḍ akka ar wedrar, deg ubrid n wedrar, tiqerɛunin tizegzawin, leɛyad ur neqqar ara n wacu-tent, lewsex iṭṭuqqet, les trottoirs, i tmeddit, berra tmeddit, meɛna d lmuṣiba tameqqrant. Yerna nhedder neqqar tikwal, ah, wa ṣṣḥab-ina n tmurt-nni, kda u kda, winna ad d-iref taqerɛunt, ad tt-iḍegger i ṭṭaq n ṭṭumubil, ad tt-iḍegger berra. Ad d-ihedder, ah, wa, widak iberkan-nni, txelfen, msexxen akk, walakin ma yemneɛc ad d-yeddem tacekkart n zzebla, ad tt-iḍegger i ṭṭaq, neɣ ad d-yeddem taqerɛunt, ḥaca-k, bon, ur d-qqareɣ ara, ad tt-iḍegger, ad tt-iḍegger tacekkart n zzebla n lbatima, ay iḥuk ubrid, iḍegger lekwaɣeḍ. Yerna ad k-heddren fell-i, qqaren-ak widak-nni txelfen. Ur ẓriɣ ara taxallufa n dayem. Nekkni ma nwali tamurt-nneɣ amek i la nettɛiyac, wallahi lɛaḍim ur ilaq ara ad as-nini acuɣer Sidi Ṛebbi yeṭṭef lxir-nni fell-aneɣ. Acuɣer Ṛebbi iɣeḍl-d fell-aneɣ lehlakat s ujemmal. Acuɣer Sidi Ṛebbi, ad neḥmed Ṛebbi ur ɣ-d-yefki ara akter n wannect-a. Sɛeddant des périodes di tmura n yinselmen, justement, li ddikri faqeṭ, bac ad ẓren lɛibad belli en 1258, 1258, iselleṭ-d Ṛebbi lhamaǧ n Tatar ɣef tmurt n yinselmen. Beɣdad weḥd-s nɣan akter n umelyun, gar wemɣar, temɣart d uqcic, teqcict, hudden leḥyuḍ, sserɣen tiktabin, sserɣen ttjur. Sengren ddunit. Sengren ddunit. Ulac d acu. Sebɛa yyam tazzal lencre i Beɣdad. D aberkan, Asif yuɣal, asif yuɣal di tazwara d azeggaɣ seg idammen, yuɣal asmi yuɣalen ɣer lmektabat yakk d wayen nniḍen uqbel-ten, yuɣal qrib d aberkan si lmidad. Yuɣal sserɣen ixxamen, ur sɛiɣ i ǧǧan, 40 n yum la zellun deg yinselmen, yernu ur sɛiɣ i yezmer ad iɛerrek. Wagi di le mois de janvier 1258. Ttatar, taḥta qiyadat Hulaku, mmi-s n Ǧinkis Xan, stabaḥu Beɣdad 40 yum. Walakin asmi ara truḥeḍ ad tnadiḍ lasbab, ad tafeḍ, ad iṣṣer Ṛebbi, tamɛict i llan ttɛicen yinselmen ass-nni, stahlen ad d-yefk Ṛebbi kter n wannect-nni. Nekkni tura nḥemmed Ṛebbi. Aṭas n leḥwayeǧ i yeṭṭef fell-aneɣ, ilaq-aɣ ad nuj ɣur-s. L'image, le niveau civilisationnel-nneɣ ad t-nwali di les gestes-agi i la nxeddem. Yeqwa lewsex di berra. Lewsex-agi yellan di berra, d lmuḥal yusa-d kan weḥd-s armi yella di lmux-nneɣ. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi d-iṛuḥ lyahudi-nni, iṭṭeggiṛ-as-d lewsex zdat wexxam. Ur s-d-tuqiɛ ara lmeɛna si lewsex-nni d-iṭṭeggiṛ lyahudi-agi. Walakin yebɣa ad t-yekkes si lmux n lyahudi, asmi yettwakkes si lmux-is, yettwakkes deg ubrid-is. Yeqqim waḥed 15 n yum, ur d-yerzi ara fell-as, iṛuḥ yerza fell-as, ur d-iban ara lyahudi-agi. Yuɣal iṛuḥ yerza fell-as Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Asmi yewweḍ ɣur-s, yenna-yas: "Amek akkagi? Terziḍ-d fell-i, ini nekk i xeddmeɣ lewsex zdat wexxam-ik?" Iṭṭeggiṛ lewsex zdat wexxam-is. Yenna-yas: "Nekkni Lislam yenna-yaɣ-d lǧar yesɛa lḥeqq, thelkeḍ, rziɣ-d fell-ak, ad d-yefk Ṛebbi ccfa." Yuɣal ayahudi-agi, teɛǧeb-it lmuɛamala-agi, yenna-yas: "اللهم إن هذا شرع الإسلام، شرع الأنبياء، فإني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله." Yuɣal yettwakkes si lmux-is. Asmi yettwakkes lewsex di lmux, yettwakkes deg iberdan. Nekkni lukan yettwakkes di lmux-nneɣ, ad yettwakkes deg iberdan. Donc lewsex-agi d ayen yellan deg-neɣ i d-iffɣen di berra. Lukan d i d-nebɣi, ilaq ad nettas iman-nneɣ. Lbi'a-agi d lhawa, iberdan-nneɣ d lḥerma, d nnif, tajaddit, tagmat. Ur ilaq ara ad nuɣal lecɣel n lhamaǧ. Yenna berrani ticki ad iruḥ, ad iqis afayli. Ad aɣ-ireggem, ad aɣ-ireggem ṣṣbeḥ tameddit, u aɣ-d-yini testahlem ayen tettɛicem. D wagi i d lmuckil. Tamurt-nneɣ normalement ilaq ad tt-ndawi seg iẓuran, u ilaq ad nesteɛṛef belli nehlek, ma ulac ur nḥellu ara. Ad aɣ-iṣṣer Ṛebbi dayagi. Dagi zemreɣ ad t-id-naf. Kan akka s lemɣawla s wala aneggaru, d yiwen n gma-tneɣ yesteqsa yenna-k d acu lḥukm n tcerɛit, ticki terbeḥ teɣlamt tazzayrit i wayen-agi, ffɣen-d lɣaci ar berra, tiɛellamin, asenǧaq, ayennat, af la Coupe du Monde, yenna-k d acu lḥukm n wagi, acu ara d-tini tcerɛit deg wayagi? I lferḥ am wagi, yerna iban-d ttaḍamun i Blida, lɣaci bedden ar waytmaten-nsen, ur ten-ǧǧin ara berra i leɛra. Yenna-k, d acu ad d-nini? Yerna ttwalin les joueurs, ttẓallan akk teqriben, bedden ar ddin, bismillah, lḥemdullah, akka i t-iqqaren. Yenna-k, d acu ad d-tinim deg wayagi ixedmen lɣaci, xerṣum i tmurt n Lezzayer akk. Yiwwas steqsan, tɣawalin ɛni akka ccix, qqiment 3 dqayeq. Yiwwas steqsan Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nnan-as: "أمن العصبية أن يحب المرء قومه؟" Yenna-as: "لا، بل من الإسلام، من الدين." Yenna-as: "ولكن من العصبية أن ينصر المرء قومه على الظلم." Axaṭer lferḥ ula d nekni nefreḥ yakk. Asmi i Teffɣeḍ ar berra, ccix? Teffɣeḍ cwiya berra? Ur d-ffiɣeɣ ara ɣer berra, lakin arraw-iw ffɣen. Kif ad i t-id-iwsu? Axaṭer yeɛmer ubrid s lɣaci akteṛ min lwilayat nniḍen, zemreɣ ad d-iniɣ. D ageffur, nekni tura d acu i d lmuckil deg wannect-a? Ilaq-aɣ ad nissin ad nefreḥ. Ur ilaq ara lferḥ-nni ad t-nerr d lqerḥ ula i yiwen n bnadem. Asmi ara ruḥen yemdanen ad ttemhurrasen alamma d mi jerḥen, ad azzlen alamma xedmen des accidents, umbeɛd llan wigad yettṣeggiḍen deg waman yumsen akked wasmayli, wagu d waḍu d wedfel d wayen nniḍen ad ttakren, ad tellin tiwwura. Itsemma lferḥ-nni yefka-yaɣ-t-id Sidi Rebbi nekni bac ad nefreḥ taswiɛt, umbeɛd nekni nebɣa ad t-nerr d lqerḥ. D wagi i d lmuckil-nneɣ. Ilaq-aɣ ad nissin ad nefreḥ. Ur ilaq ara imi terbeḥ l'équipe nationale ad ruḥen lɛibad ad sekren u ad xedmen akken d asen-ihwa. Itsemma d nniqma, ad s-neqqar i Sidi Rebbi, nniɛma-agi i ɣ-d-tefkiḍ ad tt-nerr d nniqma. Wanag annect-agi, ula di lɛahd-nni n Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi rebḥen Rrum contre Lfurs, inselmen ferḥen mliḥ. Wa hunalika yefreḥ lmu'minun bi nasrillah, bṣeḥ, ass-nni di ɣezwat Badr i ten-id-iwweḍ lexbar, walakin ferḥen imi Rrum yentasar ɣef Lfurs, axaṭer Rrum min ahl lkitab. U dagi tamurt-iw ad ferḥeɣ imi terbeḥ, walakin ad ferḥeɣ kan akken ilaq. Ur ilaq ara ad dipasiɣ les limites n lferḥ. Lemmer ad yuɣal d lqerḥ, xaṭer Leqbayel-nneɣ zik qqaren-aɣ-d: "Lketṛa n teḍsa tessuɣal d imeṭṭawen." Nekni ncallah ad kemmlen deg wayen ilhan, ncallah ad sferḥen tamurt-nneɣ. Ḥetta Brizil ncallah. Wala ncallah ad kemmlen ula dinna ncallah ad lḥun kter n wayen lḥan ayen iɛeddan, walakin nekni ilaq-aɣ ad nissin leqder deg iman-nneɣ, ad nissin amek ad nefreḥ. Yerna xerṣum bac ur nettḍurru ara iman-nneɣ. Ttɛellam deg inselmen ara wid-nni ɣur-sen dinna d-ifin. Ɛla kulli ḥal. D ṣṣeḥ. Ad ɣ-iɛawen Rebbi akk. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ṣṣeḥ fell-as-agi. U ncallah ur nettɛeṭṭil ara ad tuɣaleḍ din deg lḥerma-nneɣ i tedwilin i d-iteddun. Aytmaten, qbel ad nessali tadwilt, daymen ad d-nemmekti l'adresse mail tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnubat i d-iteddun. Qqimet ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.